Oi, cusa l'è che te sét négher? Tas, gh'u la mié che l'è sonnambula. Eh la Pepa, se vör dì sonnambula? La va in gir de nòt. Bravo, e ti te la ciamet sonnambula? Ciamala slandrona. Ma l'è minga finida. L'è anca cleptomane. Se l'è, un'altra malatia? La va in gir anca del dì? Ma no, la va in gir a rubà. Bravo, ma alura l'è una ladra. Ma lé la roba minga per rubà. No, no, la roba inscì, tant per purtà a cà. La roba per malatia. Sì, bona la scusa, la roba per malatia. Te la ciamet cleptomane, ma ciamala grattomane. Ma se la roba anca la roba sua. Bravo, alura l'è scema, alura. Guarda, te fó un esempi, eh. Lé la dorma, ma l'è no lé che dorma, l'è el sò cosciente. El subcosciente el leva sü e el va in gir a rubà. Ma scusa, ma alura el sò subcosciente l'è propi un bel incosciente. Sta a sentì. Lé la va in lèt. Dopo un pù la leva sü e la va al gabinèt. Ma anca la mia ogni tant la va al gabinèt. Ma lé la va no domà al gabinèt, la va anca in cüsina. E certo che andà in cüsina al post del gabinèt vör propi dì vess un pù mate. La va in cüsina a rubà, eco. La tröva un bicér, le porta in lèt. Una furchèta, le porta in lèt. Una cadrega, le porta in lèt. Eh la Pepa, ma se la ciapa el tò lèt per un magasin? Eco, dì ti cusa gh'u de fà. E fà slargà el lèt. Ma t'é capì che vita? Alter che capì. Metèm ad esempi che lé la tröva un'ombrèla. Le porta in lèt. E se la tröva el sò cüsin? Le port... Esagera no, dè. E se per combinasion la tröva tre fèt de pulenta? I porta in lèt. Ah, eco. No, moment, verament la pulenta no, perché nün la fém mai. Male, pecà, perché l'è inscì bona. Dam a trà, de dua l'è la tua mié? De Bèrgum, Bèrgum de Sura. T'é capì? E ghe pias no la pulenta? No. Ah, ma te l'à dì lé. Ma che l'è una bala chela lì, eh. Ma se l'è nanca bona de fala. Vabbè, ma sota cà tua la venden già fada. E mi la cumpri no. Te la cumpret no, te fé mal. Vör dì che la tua mié la mangerà de nascundon. Ma se te disi de no. Ma se te disi che l'ó vista mi. A mangià la pulenta? Pulenta e merlüs, per la precisione. Mia mié la mangia pulenta e merlüs? Ma ti te sé mat? Ah, mi so mat? Lé l'è mata a mangià pulenta e merlüs a chel'ura lì, che se fa minga nanca in temp a digerila. Eco perché, eco perché la va in sonnambula, perché la riess minga a digerila. Ma insoma, ma disi, vero? Cosa disi? Ma disi, ma insoma, basta, eh. E cosa? Mia mié l'è malata. Ma se na roba. E ti te sé un vilan, eco. Dam a trà. Mia mié la pulenta la mangia no, t'é capì? Senti, io ti... L'è minga una cafona come ti, t'é capì? Senti, ti volevo dire... E quando parli di mia moglie, quand te parlet di mia mié, ti prego di sciacquarti la bocca. Sì, va bene, ma laves la buca, t'é capì? Balabiot d'un balabiot. Ma te la muchet? Ma chi l'è la tua mié dopo tutto? La Pompadour? Eh no, car el me fiö, che se te vöret savèl, mi son sicür che lé a la matina, apena ti te vé föra per andà in ufizi, la ciapa l'ascensör, la va giò del pulentàt a comprare 2, 3, 4 e anche 15 chili de pulenta. E la mangia, la mangia cul lat, la mangia cunscia, la mangia pastisada cu la lüganega, e se te vöret savèl, la mangia anca cul gorgonzola. No! Sì, cul gorgonzola. E pö la guarda l'ura. Che ura l'è? Che ura l'è? Udio, come l'è tard. Adesso viene a casa il mio marito. Alura la mangia l'ültima feta de pulenta cul ris'c de ingusass, e l'altra la scund in del cess. Sissignori, in del cess. E a la nòt cu la scüsa del sonnambulismo la se sara sü in del cess, la se impieniss de pulenta fin al còl. T'é capì? T'é capì, stüpidèl de goma? Aggiornati. La tua mié l'è no cleptomane, l'è polentomane.